Салом алейкум, бародарон, хоҳарон, веродарат яхзенен. Ар тамеди шич маш сар чуд, я бурга бахшиш талабам иди дусат аро дер де сар сод ям нур маш эфир, аро сабабени муайян қате, техники сабабен қате. Умед вам иди тама хо бузурги қате машард де бахих кинет, шахсан морд. Уз та шич верод Аҳмад Асалбек тар эфир амро кином, маш та хо суҳбат мустақиман азедан даста сарам. Шич алакай тез маш верод Аҳмад Асалбек амро та шич сойд иншалло тар эфир. Ассалому алейкум. Амад веро, то садо дусаф паст деуд. Ко? Ку ик дизга гап ца дей царанг. Нормально, хане. Саломат вей, т-ик дизга башанд. Соз та мақбуло. Му садо хушруат хине ту? Саломат вей. Веро Амад, уз сар аввал қуллуғ тор лум, тот хор вахт ҷудо ца чуҷ, де карантине вахтан, де чайле вжат ноҷуре вахтан, дат хор ҷур ца чуҷ вахт, машарт хо мухлисенар нур дар эфир, тор азор бур қуллуғ лум иди тот хо аз хо аётан дат машард вахт ҷудо ца чуҷ. Ид якум. Дуюм гап иди уз хоих ца кином ейдан левдо, ид иди ик дав эфирен машан ца суд аред, аро дига одамен қате уз пероки дар бораи вев хоюм, дар бораи вев арчи цага хикарум, бад саволен тайёра кинум, умуман дизга омузиш арчи цага дар бораи вев мунтист. Аммо дар бораи то дизга мун на сот. Чиз ҷат, дем ҷат уз фикри кинум, тамет диви каз дизга одамен иди тама гапен аз дилан фук вахта нахтист. Дизга ниятан ба чуд иди нур ям маш чақ-чақ дизга гапен қате лак суд иди ар чиз худой ар маш кал ца вид, ар маш дил ца вид, маш та ик вев лувам. Бе тайёре, бе ямат, бе йо. Саъдӣ левҷат: сухан аз дил барояд, дарояд лоҷарам бар дил. Де авен нур та маш дил чақ-чақен кинам, дил гапен та дадам. Ик вев одаменард иди вавен але дил ца, але розин ца. Марамат, чизи яст тур левдура, маш тамошобиненард. То садо дусаф паст, веро, то садо пастранг ёд таред. Шом ба хер фуката тамара лувам. Ин фукатре. Лап хурсандам аро. Ташаккур зиёд тамай. Саломат вет. Веро Аҳмад, даро то де набовде телефон нисо каре бидоё, наушник дизга нист-о, лакин то садо биде ёд таре. Дунҷа илав то садо ёд, во илав пасо суд, во баланд суд, дизга тай таре ёд. Газ дас ки валтона? Нафамтум то гап. Ҳозир наушник мас чиз кинам, чақ-чақ кинам. Шичи да ик дизга во даравят, ку ик дизга я бур гап садет, я бурга хо гапен ца левет, бахиш. Салом алейкум. Салом алейкум. Саломат ве, дизга дус ди, утхай кедан уз аро. Чиз аро кином, ига гапи кедан лум, яс биде ис то наушник пидус то иц. Аро ар як артистан, ар як созандаян, верод Амад, дизга хойас теди, йи соз вен, вев паспорта йи соз. Хоб. Ха? Ик шич да хине му садо? О, хушруат хинем. Вай да ту мис хушруат хине. Тур баравод дисга ю. Мор баравод. Пада икендина. Саломат. Яс ту. Яс хушруат. Яс хушруат да яс. Ай, бе телефон ла. Да мам ту вид хушрӯй ёс, ку гап ца δид. Хай, да хушрӯй ди тама х̌инам, хушрӯй ди тама винам. Саломат вет. Лӯ мар-о, вирод Аҳмад, ик-а ар як ҳунарманд-анд, ар як созинда-нд дисга яст иди, ви соз хо, ик-а махсус соз. Иди ю ҳамчун ви паспорт соз. Йида сан идора лӯвҷ-ат арамон нала шич ца чи сама сан идорайен вев ви паспорт хо, соз яке гуру яке кон мекунад боз. Ар чи ца артистен, ар чи ца-га. Вуз шахсан тама-юм ца визент, ҳамчун ҳунарманд ца фамт-ум, тама ик-а соз вуд иди «Дил меравад, ҷон меравад» вуд. Сар якум вуз тама ца фамум, ик-мам соз қати-юм фамт. Дӯс-ат дар бораи дам соз таърих варδет машард лӯвдов-о? О, албатта. Йид соз башанд, оҳанг-ат башанд шер, му вирод Маҳмадшурак Асалбеков, ага ца фамет, фамет-та, маш-анд башанд корреспондент вуд. Бад лӯвд дисга, аро, шер-ум чӯҷ-ат оҳанг дамард чигӯ ат царанг кинум хо. Бад бо вуҷуди-т аз нис ца лӯвен аз маш-анд ситарен, аз маш-анд чақ-чақ-ат аз маш-анд чиз. Ю хидир. О, виро. Хидирди аз тама, ю ғуллади аз тама. О, му петиш ца, му амакбачаен. Бад сут-а чиз хо, оста-оста-м дам чиз аранжировка хушрӯй δод хо, чиз δод хо. О, лап мардумард хуш ят. Дуруст-а. Аро, ту-нд аз ца вахт-ат ту созандаги сар ца сут, ик-даδ нахутин ди тар соз лӯвд-ат майл ца чуд, тар мусиқи? Виро, вуз-ум ар цӯнд ху ца фамум, мусиқи қати-юм яст. То есть ик-аз ди 5-солаган даф-ум нивиздов алакай сар чуд, аккордеон, сар пиро-м аккордеон нивизд, нағма чиз хо. Бад тар мактаб-ум δод, мактаби миёна хо, даδ, аро, тар музыкальная мактаби мусиқи-м х̌ейд хо. Бад аз ди-м оста-оста ғулла ди сут, тар синфи 7, тар 8 уже гитар хо, бад-ум гитар чуд хо, бад аро ас ту-ен ки ман хели пиро му ғулладиен, лӯвден ху кӯйбор та нивиздов башанд-ат кӯйбор хо, садо мис ви-нд яст, аро, чиз, лӯв машард хо. Бад-а соз лӯвд-ум сар чуд хо, ди тар-ум арди ярди ғӯт ярди, йи ҷо δод тарди, йи чиз, санъат-арди, мусиқи баҳр-анд ғӯт δод. О. Аз дам баҳри беканор хо, бад-ум шом ар институт-ум поступать чуд хо, вайт-ум сут оперный театр, му вирод кор чуд, тар ви хез ғӯт-ғӯт сут хо, бад-ум арам чиз-а оркестровая яма яст-о, вев-анд репетиция, оркестр репетиция, вай давра, советди давра, 87-ум сол-ум оркестр-ум ниғух̌т, хез аз шилока чин. Дам оркестр-ум ниғух̌т хо, ят тамоман дунёи дига, симфония-м ниғух̌т хо, ят тамоман ду космос хо. Ана бастакори мусиқи царанг, бастакорен оҳанг эҷод кинен хо, ви ца нивозен ик-а оркестр ғулла хо. Ва-ва-ва-ва. Ва-дам худо раҳмати Азиз Ниёзмамадов, дирижёр опера балет, ви дам симфония, ва я царанг ху-т чуд кор, вай тарзи кор хо, вай тарзи репетиция хо, ваδ-ен остановка хо, ваδ-ен ик-арам, я где-то сут-ум пиро чиз арам зал нуст, арам торики ка лӯм ца лӯвен ар уқёнус, ар ғулла уқёнус дед хо, фикр-ум та на вуд. Ар ғулла уқёнус дед, арам ар моҳиен-ат ар делфинен-ат ар акула зам-зам. Саломат вет. Чи намуд инструмент, асбоб нивиздов варδет? Ҳар ба нивиздов-т аз на варδим-ат хели дисга-ма яст, на ди дошт му чанган ди та δен, таранг-ум, так что. Виро, да амо ди-нд дига гап ик-ид-анд, йи-га вуз нақл кинум, хуб бад, аро, яст тама-нд вам-ат шароит яст соз лӯвдард, ик-шич варδет-о ик-дам соз машард лӯвдов на? Азо ту одам конф, му хурозен бачкен қати чиз чуд, пианино-м ҷӯр чуд, ту дам чиз, рояль-ум яст, чиз, аро, лӯвен, лӯвд ас ту бағайр соз лӯвен, чиз гап дам мис на варδен. Бад лӯвд. Саломат. Чиз тама-нд, най, най. Вуз-ум лӯм фамт, вуз дисга, маш му ти-ям салом алейк фақат чӯҷ. Дисга нақли якум бор кинам пи ҷамоат хо, най-ам чи ту виро салом алейк дисга чӯҷ-а. Дисга. Вуз бад одам-анд ца лӯвен аз ви чирай-ат аз ви цемен-анд ди фук, аз ви нур-ат аз ви пиц ца маълум ца сӯд, аро, чигӯна одам ю. Ди ҷат, аро, аз ҷон-ат аз дил-анд гап δам. Йи гап ик-ид-анд яст мусиқи-нд, ди мусиқичиен нала, ик-а нота ди ар дил ди на вуд, ик-а оҳанг ди ар дил ди на вуд, аранг-аш ту нота мисол аз ху кине, ик ви яст яъне нота, мусиқичиен нота, аз рӯи нота та музыка нивозен. Ага хато ца на кинум. О, рост. روس، نه؟ اما ایکا قونه نوته‌ی دی یا ار دل ده نواد، ارو، ایکا اقونه موسیقاچی اصیل یانیس. تو فکر درباره دی مثول سران. اودمین اینیس واو نوته نفامین، اما خوشرو موزیکا نووزین. اودمین اینیس نوته فامین، واو فقط از روی نوته نویز دو بفین. از روی مثول ویگدی نووز، واو فکر کنینی دس دوتیو، میمتیو، اسکاته. تو فکری کیدن خوی خان فام تو. مو در خیال مو. اتا عموما ایک دس گی خو اید روز. یا اکم موسیقی، اکم صدای موسیقی تا چیز، تالانت موسیقی، ار فوکس اودم است. نو بستا یا صنعتکار بید، نو بستا یا دیپلم دار بید. ار فوکس درون دی است. اما دی زویستو و مسحرک کن، اودم کن نفردید. مثال نویز دو نفردید. طرف درون یا است. اتا وی سلم وی نویز دو. داک چی گو و اد و مثال هر یک اودم رو چیز نیست. اگه خویخ چکیخ یا تفردید. یا دا مثال یس مثال دا معرکه‌ین چیزن دا مثال غمن ده. دا مدو گوین دس خوشروی مدو لبن یکا راقوس یا تماما از رقص در، از صنعت در، یا ساعت مست اون خو از خمس خبر نیست ات ار پویگا خاص خو غمزه دا چیز خو دس گیته. اکوادن و اجوب یو که سورن ده ایک دس که قشلو کن اودمی یس ده وادن صنعتن در، اما چس یا رقص کیخ. دس خوشو رقص کیخ، ریتمی چی رقص کیخ، فوق چی رقص کیخ. داجه ممکن سوز مثلا پنوتا برابر یو. یا در فوق تا اودم یس تا. خی بوید ماش و مثلا یس определенный اودمین ده وارد چیز کنن. استفادای. ایک ده استعداد خون استفادای. استفاده کنین. خوش به اولی که وی اودم گیدی، ایک وی خو استعداد خو درونم ورید خو وی صدا کی گره. یه دی خوشبختی خو. ارو. خب، اینده نویشین ار کامنتار، اینده نویشین دی خویش همی سوز ماشاءالله. اینده توت ورو اگه تیورا سوی شروی تمام سوی. Барандаи лев ҷат ҳоло бошад таҳти кафкӯбиҳои шумо. Барандаи лев ҷат ҳоло бошад таҳти кафкӯбиҳои шумо, навбатро ба созу суруд медиҳем. قلق بسیار. ما просто پیانینا ریتم تا داده نیست. و ده رقص سوز تمر لبم. حتی همچون دزگه چیز کنم. ار رنگ تمر جور سوید، ار رنگ. ماشان فقط در الوی تمسدو. دلم نوشتین، دزگه سوز استو، دلم. دلم. دلم بی جمالت، دزگه. ار رام تمر خوش سوید، یکم ایکا سوز دی اختیارن. ار رام تمر خوش سوید. ورو. Мо аббат мусодем, дилам. Дил меравад, ҷаҳон меравад, дардам аз дил. Дилам бе ҷамолат сафое надорад, дардам аз дил. Дилам бе ҷамолат сафое надорад. دل، فقط دل خطایی. من سوالت تملق. صفایی ندارد، چو بیگانه کاشنایی ندارد، چو بیگانه کاشنایی ندارد. دلم بی جمالت صفایی ندارد، دلم بی جمالت صفایی ندارد. چو بیگانه کاشنایی ندارد، چو بیگانه کاشنایی ندارد. دلا جام و ساقی گل را طلب، دلا جام و ساقی گل را طلب، که چون گل زمانه بهایی نداره، که چون گل زمانه بهایی نداره. دلم بی جمالت صفایی نداره، دلم بی جمالت صفایی نداره. چو بیگانه کاشنایی نداره، چو بیگانه کاشنایی نداره. آفرین. همه چیز داره دلارام، ولیکن همه چیز داره دلارام، ولیکن در خاکی با ما وفایی نداره، در خاکی با ما وفایی نداره. دلم بی جمالت صفایی نداره، دلم بی جمالت صفایی نداره، چو بیگانه کاشنایی نداره، چو بیگانه کاشنایی نداره. Суханони Ҳофизи Шерозии ғазалсаро. دلم بی جمالت صفایی نداره. آهنگ چین ورود؟ آهنگ قدیمه، آهنگ افغانه قدیمه آهنگ. با فکرم سوربون دوم دوره لفظ. کسم قدیم ذلکن غلطم چک روچ خب بعد ترم با پامت خود اد غزل رنگ جه بدم شعر. ایگ بده کسم دم حافظ شیرازی پدم پدگنه چیت خوش روی سه. آها. ورود آمد. ورود. Ту гапум хичух̌т, на, лу̊вд в̌и гап ху баъд лу̊в. Лу̊м, иди аввал дам сухани дисга бен: Шунидам, ки чун қуи зебо бимира, шунидам, ки чун қуи зебо бимира, фиребанда зоду фиребо бимира. Дис гарон. Аммо Арӯзии Самарқандӣ лу̊вд иди, ага ҳунарманд иди аз мусиқи ата, ага мусиқичи иди, оҳангсоз ат созанда иди, йу аз шеър ат шоири д̌ар ца су̊д, в̌инд та в̌и созлу̊вд дер давом наких̌т. Шеър та йо оҳанг бузург ких̌т, йо оҳанг та шеър бузург ких̌т. Му фикр қати, в̌уз мусиқичийум нист, оҳангсозум нист, аммо ду̊с-ду̊с диққат тар дев ца д̌ам, ига ди оҳанг ата ига ди оҳангард ди, ига ди шеър тама интихоб ца чуд, дад̌ен ту ли чақ-чақ тиму̊н. Хуг̌ нивен та ца лу̊вен. Саломат вийет, вирод Аҳмад. Аро, чақ-чақ тиму̊н. Чақ-чақ тиму̊н. Аро, вро Аҳмад, ту оила, ту ҷамоат, ту аҳли хонавода, аҳли байт тар ту истеъдод, тар ту ҳунар царанг муомила ких̌т? Дар оилаи санъаткорум таваллуд суд̌ҷ. Як чиз иди, якум му нийа ди, яъне фук тараф аз далкаи ди санъат қати вуд, ху икард йу, икард йу мавҷуд. Аро, ҷо-м а тар вирод, тар фотун сут, дисга мис сут, мами. То есть, ик любой корен девен ба ху чиз қати вуд, мусиқи қати вуд. Ар чиз корум умред ди мусиқи қати вуд. Дар санъат дам шавқ кӯдаки-нди, кӯдаки-нди, аммо в̌уз девонаи чиз вуд Дам худ нивозд ата худ чиз, оҳанг баъд. Бале, бале, бале. Яъне баъден, аро вирод, ата оила дисга чиз доим му муҳит лак нивозд, в̌уз лак аро нивозум, чиз мурд халал мурд нафирептен, аз в̌и ҷо та кинен, лак му дисга нивозд, му лак кин. Бале. Дисга, вро Аҳмад, ен ди ала ен ар комментарий нивишен нала, маш рости тар эфир кам дед̌ам ат кам ди инстаграм эфирен чисам, аммо нурам хотири акаи Аҳмад ҷатам нала дед̌ҷ ху тамошо нала кинам. Баъдан пеши ди савол мумкин аз ди, масалан, д̌у ен, фукат̌ мумкин ар чи саволен су̊д тар маш, вирод Аҳмад, тамард ди саволен пех̌цтов̌ маш фурсат ца су̊д, х̌ойам та в̌ев, беғамат̌. Аро чиз, вирод Аҳмад, йи гап икиданд, дар дунёи ди ҳунарманд царанг масал матн интихоб ких̌т ху царанг оҳанг интихоб ких̌т. Нур вақт в̌уз шахсан ца чисум, якум в̌уз нафамум икид процесс қонун царанг наг̌ҷист. Аро, якум икид бояд ди шеър интихоб кини, яъне матн интихоб кини ва мутобиқи в̌и матн бояд ту оҳанг интихоб кини, йо оҳанг интихоб ких̌т ху в̌ам оҳангард шеър интихоб ких̌т. Икид царанг, масал таманд царангат̌ наг̌ҷист, йо царангат̌ бояд вид? Йид ҳар хела, вирод, йид ҳар хела. Илҳом ту ху в̌их̌ кини, ки илҳом йод̌д йо нист. Йид ҳар хела, йид илҳом, оҳанг эҷод чидов̌ аз хурсанди йаст ху, аз ғам йаст ху, йид баъд моментанд ди йид чиз ких̌т. Баъд ида асосан кинум, шеър х̌ойум. Шеър х̌ойум ата, шеър х̌ойум ху баъд оҳанг йод̌д хурд. Дисга ен ҳисоб. Йаст бо оҳанг, мунд а хели оҳанген йаст. Йа в̌ад̌ен бе шеър. В̌ад̌ хубат̌ шеър эҷод кинен. В̌ад̌ оҳанген хубат̌ тавсиф кинен, тасвир турд кинен. Шеър, йид оҳанг дар бораи чиз, йа хубат̌ оҳанг турд чиз ких̌т. В̌ам шеър турд чиз ких̌т. Масал, Аҳмад Зоҳирум доим ниг̌ух̌т давраи талаба, кӯдаки давра. Кӯдаки давра доим вад му ғулла вирод, аро, Аҳмад Зоҳир в̌и доим вад в̌и лента, му қад су̊д ду дар ман чиз, дисга в̌и ду кассет вад, лента ху баъд запись чуд магнитофон, Радиои Афғонистон чуди запись. Ата в̌узум баъд ниг̌ух̌т, дарки в̌и шеърум начуд. В̌и шеърум дис дарк начуд, чунки му мазмун дарк начуд. В̌и мазмунум дарк начуд, мумкин в̌узум аввал музыкант сар чуд, музыкантум сар чуд, фақат нивездов̌, оҳанг нивездов̌. В̌и шеър-тийум дис диққат над̌од, в̌и оҳанген ди д̌од му диланд, ди д̌од му диланд. Любой оҳанг, лу̊м, чизум в̌и чуд, ҳисум в̌и чуд, иди оҳанг дар бораи чиз масал. Дисгайум в̌и фикр чуд, масал ғамангез, йо чиз масал, чиз, шодиёна. Зиборум баъд ғулла ди сут ху баъдум, аро, ди Аҳмад Зоҳир ди фаҳмиши шеър, ди ғазалум фикр чиз чуд. Худум действительно, оказывается, ки оҳанг дис чуд̌ҷ, як дарк момент чуд, ика туғри баш. То есть, ди шеър ди оҳанг ди чиз лап якҷо. Аз ди баъд редкий случай су̊д, масал ди оҳанг ат шеър в̌ад̌ бамаза йад̌ен, як нуқта-ти йад̌ен. Аз ди кам. Ҳамоҳанг сен якдигар қати, ҷӯр сен. Ҳамоҳанг сен ху йа баъд як одам соф тар в̌и. Баъд икдисга гап иди, ик в̌ам оҳангард та дига шеърен ар тен ҷӯр ца кини, ҷӯр найад̌ен. Ик йа йи шеър та д̌ен фақат ҷӯр в̌амард йор. Ик йа оҳанг фақат ик в̌ам йи шеърард. Ростан У̊н, дис масал. Аро, дисга вуд̌ҷо, масал тама ала ки аз йи соз ат лу̊вд, йи чай та дам пу̊нд-ти, дисга вуд̌ҷо? Хуб, маш фамам бе қини нист, қинигариен ху дам пу̊нд-ти йад̌ен, рост лу̊вҷат, аст йис на. Дисга вуд̌ҷо тунд иди, тут лу̊вҷ иди ним ро-анд ат йат̌ч ху баъд лу̊вҷат, аро, в̌уз басен масал лак, мак кинум ди артисти, в̌и созандагият. Дисга фикри мисол йат̌ч тар ту кал, вро? Дисга ният турд чичи суд̌ҷ иди в̌уз ик дам пу̊нд лакум ат дига пу̊нд интихоб? Ҳақиқатан маш роҳи санъат лап вазмин роҳ йид. Якум аст ки ишқ йид. Ат ишқ-ти қин кор чидов̌. Ишқ та йост тар ми тараф, тар в̌и тараф. Ата амон ақал хушбахтона, ик дасга чиз насуч иди аз мисол, аз де хо санъат гила чуж, иди аро, эдмо, допустим, эдмор чиз даркор. Дасга маз де ҳич насуч. То есть, вон чун пастей де қатей хо, баланде хо, чиз хо, фукат хотират, аро чиз муном, талабан фаман, аз руй ки дай, аз дай ношукрей накинам. Чунки биде ят ас хо ҳич тасаввур мис накинам, уз ам чай. Яъне, тут пасте, тут баланде аз де қатей довен. Бале, яъне, тут дезга қидай ди, тут ба дунё ятч, е сабаби ди ба дунё ятч, мусиқи ҷат, санъат ҷат. Арам, мумкин. Арам ё бузург матал саи ди: Ҳар киро аз баҳри коре сохтанд, меҳри унро бар дилаш андохтанд. Андохтанд, бале. Бале. Аро, тар нуринҷ санъаткорен царам чисифруд, мисол, ёшен, тар ёш ҳунарманден, ёшен иди дам пӯнтен интихоб ца чуж. Аро, чиз муслятен, чиз, аро, камбудиен вевам вине, ё камбуде ма лӯвам, ҳич кор бекамбуде нист. Чиз фарқият байни нуринҷ сарояндаен, ҳунарманден ва байни тама поколени лӯвам, тама синацу? Нур дифре биде шароитен лап лапака биде, лап лап зур шароитен дифа. Маш давра дасга навед, маш ам дам мисол, аро маш давран дедам мисол, па чудам ца вет, па Помир аро чиз, и гитар дам мисол, хай нав ёш ас чи са, гитар навед на мода, Далер Назаров дад ам сар чуд ам гитар, те маш мис чис. И дона гитар маш круг ам вед, и дона. Ам тем аро очи қате нивист. Шавқ маш атарум вед. Мисол, ма петешум зухт ам, су тарам ку вада, нур бу аз дум нувозам, чиз. Ата ҳозир, мисол, да нав санъаткор, чиз, да фақат дад истифода, дига асбобен накинан. Зухшам фукат дум синтезатор. Дум қате нивозам, фукат дум те нивозам. Хотя, мисол, санъаткоренан башанд, ёш музыкантенан ясте де, мисол, рубоб нивозан хушруй. То есть, ик дум магазин инструментальный, или Москва анде, сейчас на хо лап инструмент, на хо лап гаки, на зезан ёд. Чиза вен ёд, на зезан, аз майрон. Ар хо мусиқи мис кам, бачгала ясте де, асбобен зиндавр валан. Когда ки даркор. Даден даркор, дад бохде хушруй деден кинан, бамаза де кинан. Ата дуф тарзе лувдо, ата дуф тарзе шеър, даденан ба дараҷа хушруй. Номи Худо. Базм. Номи Худо. Аро, мумкин де ҷат вед иди вавен, де мусиқи хурдан чун ҳавас, аз руй ҳавас а лӯвам у, ё ғал ен ика даркоре, маъни иди мусиқи анд ца, вен хо дарк начужо. Умуман, маш умед кинам иди иншоаллоҳ, ика ақуне мусиқи анд иди паём ца дак ихт ас хо, ик ве иншоаллоҳ дарк кинен. Ар чай иди дам пӯнд те ца, дам ҷода те ца. Хо биде. Мисол, ар ранг чизе ца, карго ам қатлав, карго, деқон, карго табедо, оҳан чизе ца. Ит карго анде бояд дасм обутоб ум хо, оҳан кет, обу дасм хушруй кум, чизум шлифовать кум, шлифовать кум, шлифовать кум хо, баъд звер яхсав гавҳар хушруй. Ата зухтат хо, ловдат, ит тежит, ама та му вазн кам сат. Кор дум те лап, санъаткор, любой санъаткор, не то что ҷавонен, фақат маш санъаткорен, бояд дас кор кинам, дилак дум хушруй кинам. Е соз ведад, аловул соз ведун, ай? О, дас ге бод кинам. Ат постараться кинам, подай тарейкам. Бале, бале. Аро, яъне хоҳиш кинен, аро, йи соз, ик аз вев созен иди шлифовать ца чуж, вро, дам ат ясто. И даму созен но шлифовать, бале. Созен истаго, чиз, ва кине ва зақ шига чат. Муяссар наса, фукат лағум тадам. Ид бам иди ки мумкин ғалат шлифовать са. Ата ид бузургвор Бадриддин Ҳилоли шеър, ғазал, лап ғамангез ғазал, ма муҳит ҳозира иди, чун вродар, ёш ад, чун ё рафиқ, чун як ҷанин ам аз даст дед. Мутаассифона, ик дас ки давра ятч, хай маш ан фукат қимиҷа таро саран кинам ид, баъд шеър, ғазал Бадриддин лап та ғарқ дед. برخیز، طبیبا، که دل آزرده‌یم. برخیز، طبیبا، که دل آزرده‌یم. بگذار مرا که مرده‌یم امروز، مرده‌یم امروز. ای قبله‌ی مقصود زمان، رو مگردان. ای قبله‌ی مقصود زمان، رو مگردان. کز هر دو جهان رو به تو آورده‌یم امروز. برخیز، طبیبا، که دل چون برگ خزان چهره‌ی من زرد شده از غم. چون برگ خزان چهره‌ی من زرد شده از غم. کو آن گل سیراب که فشرده‌یم امروز؟ برخیز، طبیبا، که دل آزرده‌یم. برخیز، طبیبا، که دل آزرده‌یم. بگذار مرا از غم، مرده‌یم امروز، مرده‌یم Беҳтарин, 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 саломат ве. Бадриддин Ҳилолӣ ян, «Бархез, табибо, ки дил озурдаям имрӯз». Бале. Чӯрик 600-700 сол пиро аз маш зиндаги чуд, аммо ви суханенен ви қурб ғал ит набист. Йи шеър минам ба ю, зуд нала: Агар чун хок помолам кунӣ, хоки дарат гардам. اگر چون گرد بر بادم دهی، گرد سرت گردم. کشی خنجر که می‌سازم به دست خویش قربانت، چه لطف است این که من قربان دست و خنجرت گردم. واه، واه. قلوغ بسیار، ورود، تصدق هستا ما و سلامت، ورود جان، سلامت. نظر نیک خدای فک وقت اس تمت وید، انشالله. دم تماس قتی یکی قینگری تا یکی نو جوری دی اسید، نه اینکه ماش مردم تیت، جهان مردم تیت تو رسیچ، بزودی زود خدای دذار کیخت اس ماش. انشالله، فقط بور لوفم خو. انشالله. ارو، ورود احمد، اوزم خواهش چود در بوره یه تما، دتا روسه زفته تا لوین карьера. اوز با ده карьера کلمات ار خوگنونه مرقینه کی ترجمه چیدو، تک ده карьера افلم، تر تو карьера چه چیسام. ارو توت پرو ات در گروه شمس امرو نه وت. میف آخر سولینن، اگه خطو چنه کنم، امرو ات ست. عموماً دوست در بوره اقدام واقعین، اگدیف قصه‌ین ماشر چه لوید. مثل، چرانگی ات امرو ست تر گروه شمس خو، تما روند ایجادی و تری چرانگ نجیست، تما процесс. عموماً دوست در بوره ده ماشر قصه چه کینید. روست، ماشام خو ورود نوبهور قتی‌یم از دوره مکتب شیت و از دوره، مثلاً هم، صنف چورم ندی ماش مکتب موسیقی ماش یک جو چیز چود. ارو شیت خو یک جو تمام مثلاً صنفین خو چیز خو. بعد دا مکتب تیورم چو خو دانشگاه ندی، انستیتوت صنعت ندی امرو داخل ست. یک جو ست خو، چیزم چو، انسامبلم چو، اگر ممکن نیست، خو، تا بیود فوت نبود، سولوی 90. یعنی تمه ات هم‌کورس و غیره، نوبهور قتی؟ او. آها. یک انستیتوت ماش یک جو شیت خو، چیز خو. بعد همه دورات مثلاً انسامبل خو چیز چقدر نویستم، کستا مثلاً امرو، و مار خوزک سوزک خو دادن، گل بیرو خیور خو دادن، که خیلی دورات. بعد خو یی غلطه هم ست، پارتریغ هم ست ار جو ات بو. ارو، ازم یه دوره انسامبل گلشن هم مس کور چو. بعدم، بعد از ویم غلطه ست خو. انسامبل استرادی گلشن، سیوی کد. او، انسامبل استرادی، آها. بعد از وی دیدین هم انسامبل گلشن هم مس کور چو. اگه خطو چنه کنم، بعد از وی دیدین ده سردور سبحون سعید ود، درامته. 97م سولین خو. چیز بود؟ در سردور خو سبحون سعید خو ود، اگه خطو چنه کنم. سبحون سعید، نه، سبحون سعید جویتی نه ود. یا سبحون سعید مثلاً اشتراک چو ترم، بهودر نعمت. بهودر نعمت، بله، بله. بعدم ویت خو بعدم وز نشتویت، چون که کور بو. ایگا خیلی خوب انسان بود. خو بعد ای دوره ست نوبهور قتی‌یم یتن، یا شهر، قبولت، دادن فقط مر توسعه دید، نوبهور دوسک کسل ست، خو نه لکویدن، خیلی یک جوان بیدیت مستردف کی رفت و آمد در شمس. بعد دس که مامینت ست دیزم دف قتی یت خو. بعدن ارو نوبهور با خورسندی ارو سوز، ست نرمال، خو بعد لودن ارو نف ماش قتی نف. دیگه ارو تکلی ساوه. بعدن لوو خو یی جوت کنم، یک جو بو جوت کنم، بو مثلاً دالش بو جوت کنم. میده خدا با شکر غلط و نرس ارو مردم خوشحال کنم، خوشحالی سوری نه. بله، چیز تغییرات بود، پرو چرانگ ود ات بعد چرانگ تر دم گروه؟ تغییرات چیز ست، می‌سودو؟ لپث تغییرات، لپث بود، چون که بهترین نوازنده‌ین جمهوری کور کنن. از اون جمله اقبال‌شو، ارو یعقوب، مبارک، قدم، ظریف، باخه، دال ده بهترین ارو نوازنده‌ین، انورشو، خدا رحمتی بید، سر زور و قطعه می کوچ و جته سولم، کوچ چه آمد. خو دادم فقط دست پرور دلیر نظر، دادم فقط مثلاً استودین، دف قتی بعد تماماً دیگه کور. تماماً دف قتی تماماً دیگه خیل کور. Как бы завода, завода موسیقی ندی کور کنی، داس گیدا. موسیقی ته استحصال کنیت او؟ او، استحصال موسیقی. خیلی خوب، خیلی خوب. بلی. ارو ورود احمد، دی اوزودن، ماش سوال لورجی تمرد ید، ورود، каким человеком вы восхищаетесь? یس دیس گو اودم تو восхищаться کنی از روی ویک وی اودم؟ او، ات چیز، یکم دونو اودم. فکچه دونو اودم قتی تماماً ار خشرو گپین ته دات، چیز ات پخته خیجین. لکه دونو уже فکه معلوم، وزنین. حافظن دیسگه گپ یست، ورود احمد، نله: مارا بهشت صحبت یاران همدم است، دیدار یار نامتناسب جهنم است. ایکه همدمت، همرازت، هم‌چقچقت، ایکه اودم وی قتی گپ ذیدوات صحبت چیدو ماشرد، ماش بهشت یکید نله. ارو نامتناسب، ناجور اودمت ناخلف اودم قتی ماشرد ایکه ماش دوزخ. ورود احمد، ارو توت رحمتی مبارک‌شو قتی‌یت مس بلد ود او، فهمتیت یکدیگر او، و در بوره وی ایجادیات توند چیز گپ یست؟ Муборакшо ди даврайи, цалӯв, му кӯдакенд-ам қати навист. Баъдан бар маш хели, я шестой рожден, бар маш хели ғулла. Баъд-ам аз дуюм қати аро пи чиз, пи мактаб концерт-ам қати пи Вамар, пи центр Вамар-ам ят концерт, дуюм архив па. Я баъд му худо раҳмати гирифтешмон вуд вам синф, Доим қати баъд ят ху Муборакшо кастама лӯвд, кам-ам навоз, я зӯр вуд, башик, ку зӯр вуд соз, я таста навоз-ам-ат я. На, аҷаб молодец, аҷаб зӯр. Лавз ви, лавз ви. Баъд ки ви вахт уже балад сут Муборакшо, хай ғал талаба я. Аммо кастама-та соз цалӯв, гитар-ти соз цалӯв, тамоман дига хел ви. Аммо ви садо ширинтарин булбул аро маш Тоҷикистон, ҳақиқатан. Баъд-ам ху хай ғулла-ди-ам сат ху аро студент сав, Доим қати, баъд Далер ви сат, баъд-ам тор чат маш нағуҳт, аро-ам суҳбат-ат тавсия-ят чизен-ат, дас ки дарсен-ат чизен. Но хели шинос-ам. Саломат вет. Аро, икид «Вамар Хузак», «Вамар» қати икид соз-а, динд тарих царанг, аро, дус-ат дар борайи ди машард цалӯве. Ид-таки студенти давра вуд, донишҷӯйи давра вуд. Сардор Рахдор, худо раҳмати, ви якум китоб нахтайд, пас кум я, «Номус». Якум-та ид вуд. Хай, баъд-ам хет-ам, чиз-ам чи ху, ҳарчанд ца, оҳанг адам чиз-а. Оҳанг, яъне дам чиз-а. Моментально ринухч-ум ди-ят чиз, зиқ-ум вуд ё хурсанд-ум вуд, дам ринухч-ум. Икид-ата тама биҷод чуд хубаθ-а? Аро чиз, вирод, яъне оҳанг-ат тама тут хубаθ дарнеду? Оҳанген хубаθ дарнед, яке аз му перо оҳангенанда. Вуз-ум во фикри чуд иди дар чиц сагай мис пиро ас тама лӯвҷ-ата тама-т бозхуни дам чуд. На, ид, ид мукун-а запись мис яст ар архив ху, но запись ху, аро, запись му-нд машанд. Аҳа. Аро, динҷа, аро, ме охир вақтен-анд ца чисам, вуз-ум хубаθ винт ху, ма ёш вироден ди созен дига ца кинен ху лӯвд-ен, ҷам-ам нист-ам соз. Йи соз-инди хо на, чанд соз-инди, ага аро хато ца накинум. Мумкин, валла, динд дис гетан, башам, валла. Мусиқи. Вардет, вирод-а, тама дусаθ дам соз машард лӯв-ду. Динҷа сар якум ям нифир сар ца сод аз тир-а тен Вамар, Вамар, Вамар навиш, Вамар Хузак, Вамар Хузак. Ид мухлисен ҷа аро фикри кинум, ди чиз аро вафо боад кинум, ак ди ба дар вафо кинум, хо дар вафо кинум, дусаθ аз ди чанд мисрайи-та лӯве машард. Тамом. Кутоҳ. Беҳтарин, беҳтарин чиз. Аро, ҳатто адам-ум эҷод ца чуд, гитар, луч гитар-анд. Ар-ам тамард ҷур ца вет. Ада, виро Аҳмад, фаме, я маш суҳбат-та сохранить сӯд аред. Ям-та фукаθард лӯм иди маш-анд-та маш чақчақ сохранить сӯд. Баъд аз ди ар чай шароит ви-нд нист-а ву чихтовард, такрор-ам вардед чихтов. Ид тар му профиль сохранить сӯд, дусаθ тамом сат-ам, ит тарӯд кинум. Иншоллоҳ. Тамом, чисам боз. Аз дарунда худ чисам боз. Ида ар общежит-ам, чиз-та нист, стулак там нист ху, тар калидор ху, мумкин ни чай мутар пирун ва шартов чуҷ ху, баъд аро эҷод сут дига. خچک روان سیزدین تیار. و مار شوزه از چپ تراست. خچک روان سیزدین تیار. ایکی دان خوز ول مبارا. داره درو مردم ره را. ایکی دان خوز ول مبارا. داره درو مردم ره را. هیت گالتی ماست کاوه. جورات پنیم مادت رزه. نازک بناز شو زرزه. ورکم نچو تمام ده. نازک بناز شو زرزه. ورکم نچو تمام ده. و مار شوده سیزده رزه. مو جان بده، مو جان رزه. مو جان بده، مو جان رزه. آزمویت که خو بیت گرده. منکر خو ما مویت لیسه. آزمویت که خو بیت گرده. منکر خو ما مویت لیسه. و مار شوزه از چپ تراست. خچک روان سیزدین تیار. ایکی دان خوز ول مبارا. داره درو مردم ره را. ایکی دان خوز ول مبارا. داره درو سردار ره را. Дасти шумо дард накунад, садои шумо хаста набошад, акаи Аҳмад. قبول سان، ورود. سلامت باشان، بید، یکی برو. باشان شیرین سردار جانی. بلی، اوز فکر کینم روح اوستاد مس شود ست یکبور. ماش دعا کینم دی اوستادن وی روح همیشه شود وید، وی جوی جنت وید. خودای فوک وقت خو فضلت، خو کرم قته وی جوی جنت الله وان کیشت. آمین. آمین. ارو ویرو احمد، اوز یه سوال مون، تما اوز فهمم از ای خوشروترین جوین بدخشان، روشون زمینی تما. اگه خطا نکنم، نه؟ ارو ده سوال مزل از چی افت نپیش، روستی گپ. اوزم خویک چو از یه ورود پیکسم دی از ریخین یو سوه. چیز روشندلونی روشون لوی؟ تما فکر قته. ایت ممکن است ماش چاق چاق دوست دار، اما اوز خویم میک دفام تو. تما فکر در باره دید سرا. روشندلون ده بزرگوار، استاد بزرگوار ناصر خسرو دی نلوونا: روشندلون روشون آینهٔ صفایند، غم از دل غریبان صیقل زده برایند. زدایند. غم تا زدوده سید از دلان، نه؟ زدایند. بلی. ارو بعد سلفان کوی گپ میسد، حقیقتاً، از وقت قدیمتاً رو، روشونان ده موسیقی نوازین لب وج یکم، بعد رو شعر نویسی ممکن خو چیز خو. روشندلون روشون. بلی، روشن. وز فکر کینم یه فرق ایک ده، ماش ام مس ارده ختلون ولایت، اوزم شخصاً ده یوون ولا صد، بعد یوون دزگه جوی دی ترام از رخین یس خو، از وخون یس خو، از خوگنون یس خو، از وانج خو، از فوکا جوی نسی تفاوت دگدن دی وینت دی. واقعاً که آمته روشنوی دلین خو، اکی روشن دلین، اقیانی فکر دی وینت. چرانگ تون تو درونن غم یس خو، و بیدو گا قطفار دین و تو غم است و درونن زیختو خو، و تر خوشی تبدیل ذیدو. ورود احمد، اوز ازور قلوغ تر لوم، یک بورگه تت خو وقت جدو چه چود. ماش ایفیرین تا دزگه نگجیسین. ماش تا ایده میسول خو چقچق کینم تیار، بعد اوخرون نر روبریکا، از وقت و وی سوول تا اوموده کینم. ایگوه اودم اردی دی ماش قته هم صحبت سسوی، وی وز خوی کینم از تو پیکستو، بعد ایگده تا خداحافظی کینم، انشالله. سلامت. روبریکا وی سوول شیش. واوین کت کت سوولی، وی ور کت کت جواب. یکم سوول: تر از اودمینر چدوم خصلت سر لب خف خوش؟ نیک خو وین. نیک خو وین. مردیناین چدوم صفت اورمات کینه؟ نښودم، ورود. مردیناین، مردیناین چدوم صفت حرمت کینه؟ خو، مردینه روست‌قول بوید. خو، کخوین چدوم صفت حرمت کینه؟ با وفا. با وفا. ایکا از چیز ښوج ذیره بیښده زندگی؟ از زیکا ورود ده دشمنی څه کیښت. دزگه روز، دزگه لحظه وذج آیا توند، توت یمند خو سر خوشبخت‌ترین حس چوږج؟ فنا لحظه‌ین یست، حقیقتاً. وذج؟ یست، فنا لحظه‌ین. از چیز بیښده افسوس خاره؟ افسوس از خام از عمر بیدرک تنوجست. سر قیمت‌ترین کوچور دی توت خو مدوس خو زندگیندی تو نوریڅ جوج یا چیز ویس؟ صنعت. صنعت، صنعت ات یعنی صنعت در نظر زیزه کی ارد درونت خو بد سه. او، کت سر قیمت‌ترین، کت دون ملاکت. خوشبختی چیزم وینه فرو؟ خوشبخته، زندگی خوش، محیط خوش، یور رفیق خوش. یعنی گرگین و خوات خوش دویند، ایت ته خوشبخته. ایت ته خوشبخته. آخرین سؤال، اگه خودای څه وینه، چیز ته ویر لوفه؟ اوه. گپی خمس نوالین. شکریت. شکریت. سلامت ورود، قولوغ بسیار تر تو، صدا خسته مه وید. ماش فخر تو قتی کنم. نوابسته از خو بزرگی، دزگه گپ یست ناله، خوکسوری زریه بزرگون است. یه بزرگینین ویوی نشونه، ید خوکسوره ویوان. توند خوکسوره ماش وینم، تو ماش، خورد دزگه اودم فاما مدی، ایواز بزرگینت ماشرد. تو نوم فوک وختت ماش دلینن یست، تو نوم فوک وختت بعد از ماش نسلین گت مس دین، انشولو از سینه به سینه تیزد. زنده و سلامت و اگه چیز تو لوفدورت سوید تماشوبینینر، مرحمت. البته، قولوغ بسیار بروجون، قولوغ، قولوغ بسیار تماشوبینینره، ده خو وختن صرف چه، ماش نغوښت ات ماش تماشو. وزم لپ خورسند از تمه فوک. قولوغ، زنده باد. سلامت وی ورود. و بود وید. اوستا من ویدیو сохранить کینم مر خو پروفیل اینستاگرام. انشولو آینده ته باهم چیسین. مایل ورویستن، قولوغ بسیار، قولوغ بسیار. سلامت. برکت ورای. قولوغ.